Taˇ ngawˬ ve teˇ mehˍ, gaˇ ve mehˍ chi. K'ai sheˍ, k'ai sheˍ. K'ai g'a cawˬ law lo hehˆ. Hk'e te maˇ te le le g'a cawˬ law lo. Chi taiˉ tuˬ ngaˬ he. Chaw saˉ laꞈ. Chaw saˉ laꞈ. Let's go, mama. Taˉ ve teˇ ha. Taˇ ngaˇ shaˍ chaw. Chi awˬ chi lo taˉ maˇ piˍ ve heˆ yawˇ he. Taˉ ngaˇ ha la ngaˇ le hk'aˬ hk'e ca ka maˇ na. Teˇ htawˇ taˉ ve teˇ mehˍ. Vraˍ ha ca taˉ ngaw teˇ mehˍ chaw. Try how far we can go. Ha lehˬ, ka taiˉ ve yoˬ mehˍ. Taiˉ heˆ. Chaw awˉ peˇ maˇ taˍ htawnˍ chehˇ maˬ naˉ gaˬ htawnˍ la. Chaw awˉ peˇ maˇ teˇ hkehˇ teˇ hkehˇ ha taiˉ te. Te naˬ tuˬ lo taiˉ ve. That's scary. How is it? No, it's very beautiful. Beautiful, beautiful ce la. Suh k'oˆ leh la ve maˬ k'awꞈ ce la, beautiful ce la, taiˉ shaˍ ngaˬ le. Naˬ tuˬ lo taiˉ tawˆ mehˍ. K'ai ve hehꞈ. Naˬ leh maˇ la laˬ. Beautiful, huh? Look at. Chu chu lo gaˬ mehˍ, hk'aw hkuˇ law hkuˇ lo. Taˇ ngawˬ kiˇ lo gaˬ mehˍ. Yaˇ k'awꞈ dawˇ chehˇ naˬ k'oˆ leh ca. Chu chu lo taˉ leh, awˬ ha htawnˍ chehˇ mehˍ. Chu hpawˇ lo maˇ. Chaw liˇ hk'a peu naˬ mehˍ, k'ai ve teˇ mehˍ hk'aˇ ne ha. K'ai htaˇ pa htaꞈ mehˍ le geh ve. Pa htaꞈ le ve. Awˬ ha htawnˍ chehˇ mehˍ. Teˇ chehˇ maˇ te a mehˍ. Oˇ laˇ, oˇ laˇ. Ngaˬ mehˍ k'ai heˍ leh taˉ heˍ g'aˇ maˇ ca ngaˬ mehˍ. Neˇ, naˬ leh pa g'awˇ peˇ ve. Ngaˬ te awˬ hk'aˇ chehˇ a. Awˬ hkuˇ lawˬ hkawˇ lo ha mehˍ piˇ diˇ nawˬ te laˬ heˍ laˬ. Maˇ yawˇ a laˇ chi hk'e taw leh teˇ chehˇ maˇ te laˇ. Maˇ te heˍ. Hk'e taw leh vaꞈ. Paiˉ. Chu hpawˇ hu pehꞈ ngaˬ pa htaꞈ awˬ ha teˇ htawnˍ ngaˬ. Chu lo ngaˬ mehˍ, chu chu lo ha mehˍ diˇ nawˬ htaˇ lo. Taˇ hu laiˬ mvuhˇ ve htawnˍ chehˇ mehˍ ngaˬ chu. Ngaˬ chu. Ha mehˍ diˇ nawˬ chi htaˇ lo chu. Maˬ chi lo ngaˬ maˬ chi lo chaw taˉ te. Taˍ. Pa htaꞈ taˉ laˇ. Taˉ laˇ geh ve. Heˇ taˉ laˇ. Ngaˬ chu, chu paˉ lo htawnˍ piˇ chehˇ. Mehˍ, chu chu lo teˇ pawˆ pehˇ baˬ lo. Chu chu lo gaˬ k'awꞈ htawˇ chehˇ mehˍ. Chi maˬ chu lo taˉ heˍ mehˍ. Maˬ chu lo, chu chu lo gaˬ mehˍ. Pehˇ baˬ lo sheh gaˇ ve. Maˬ taˉ ve teˇ maˬ chu lo. Chu chu lo, htaˇ lo teˇ htaˇ lo taˉ gaˇ ve mehˍ. Maˬ chu lo ngaˬ maˬ chu lo le paˍ ka taiˍ ne lo hk'aˇ le. Maˬ chu chu lo cawˬ lo kaꞈ chehˇ. Beautiful, look. Naˬ caˇ lo mehˍ, ngaˬ mehˍ naˬ caˇ lo maˇ gaˬ heˍ. Taiˉ shaˍ. A ceh taiˉ shaˍ. Pa htaꞈ maˬ caˇ lo chehˇ haˉ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ leh mehˍ chu chu hiˉ tuˬ heˆ. Maˬ kawˆ lo mehˍ la hk'aˇ te k'awꞈ a la chu lo. Kawˆ tuˬ mehˍ. Maˬ kawˆ. Maˬ kawˆ tuˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ jaˇ leh ce. Mehˍ taˉ ve ce, taˉ ve te mehˍ. Awˬ lawn hk'aˬ shehˍ kaꞈ taˉ ve ngaˬ. Maˇ cuˇ lo, maˇ cuˇ lo. Awˬ hkuˇ hk'aw lo. Awˬ chawꞈ kaꞈ sehˉ kehˬ, kaꞈ sehˉ kehˬ. Thank you, thank you. Sorry. Sorry. Taˇ ve teˇ maˬ teˇ pawˆ, maˇ cuˇ lo, maˇ cuˇ lo chehˇ-e. Kaˇ lo hk'e ne lo cuˇ lo yaˇ k'aw le. Mawˬ mawˬ heh mehˍ che. Chi lo ngaˬ shawˉ ceh awˬ hk'aˇ ngaˇ le. Oh, sorry. Sorry, sorry. Ngaˬ mehˍ chi lo, oˇ lo gaˇ chehˇ mehˍ. Oˇ lo gaˇ chehˇ mehˍ ngaˬ mehˍ. Chi lo ngaˬ chi lo, ngaˬ chaw shawˉ ceh ne teˇ ha mehˍ kaꞈ chehˇ chehˇ. Maˇ cuˇ lo, maˇ cuˇ lo, gaˇ chehˇ sha oˇ tcuh lo ngaˬ naˇ gaˬ oˇ tcuh lo gaˇ mehˍ laˇ. Oˇ tcuh lo gaˇ ve mehˍ, oˇ tcuh lo gaˇ ve mehˍ. Maˇ chi tcuh lo gaˇ heˆ. Beautiful over here. Look at, look at beautiful. Chi tcuh lo htaˇ lo taˇ gaˇ ve mehˍ. Hey, Malia. Hey, you and me. Good. Malia, ngaˬ neˇ chi tcuh lo htaˇ lo gaˇ ve. Maˇ gaˇ te te g'aˇ leh ngaˬ nyi-a mehˍ ve. Ngaˬ mehˍ, maˇ cuˇ lo. Daꞈ jaˇ lo mehˍ. Ngaˬ chi tcuh lo taˇ haˉ ve. Aˬ htaˇ lo taˇ haˉ ve mehˍ. Ngaˬ laˇ chaw aˉ htiˇ geh piˇ chi htawˇ ve laꞈ. Laꞈ, laꞈ, no scare over here, okay? Chaw ngaˬ mehˍ, chi tcuh lo haˉ mehˍ htaˇ lo taˇ gaˇ mehˍ ngaˬ. Chi tcuh lo ngaˬ miˇ lo, chi tcuh lo liˇ ve ngaˬ yaꞈ miˇ hk'aˬ gaˬ leh. Ngaˬ chi tcuh lo maˇ kawˆ la maˇ la laˇ, teˇ chaweh maˇ te la maˇ la laˇ, nawˬ heˆ kawˆ leh ve. Ngaˬ chi tcuh lo gaˇ ve ngaˬ miˇ lo. Ngaˬ chi, ngaˬ, ngaˬ chi tcuh lo yaˇ miˇ-oˬ. Chi tcuh lo ngaˬ raˆ lo taˇ gaˇ ve nawˬ pa maˇ taˇ gaˇ, ngaˬ chi lo taˇ gaˇ ve nawˬ pa maˇ chi lo chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ chi tcuh lo gaˇ leh ha htawꞈ ve ngaˬ beautiful. Ngaˬ chi lo te miˇ lo. Daꞈ jaˇ la mehˍ, daꞈ jaˇ la ngaˬ maˇ cuˇ lo. Maˇ cuˇ lo taˇ heh mehˍ, cuˇ lo ngaˬ cuˇ lo yaꞈ k'awꞈ hk'a ne ve sheˍ yaꞈ. Ngaˬ chi awˬ taw lo, chi lo awˬ htaˇ hpawˇ lo gaˇ sha. Sorry. So beautiful. Leh, chi tcuh lo miˇ lo gaˇ heh mehˍ ngaˬ mehˍ chi lo. Chi lo gaˇ leh awˬ miˇ leh ve heˆ laˇ. Ngaˬ chi lo gaˇ haꞈ ngaˬ liˇ awˬ miˇ leh hk'a gaˇ. Ngaˬ chi tcuh lo gaˇ heˆ. Beautiful jaˇ la mehˍ, mehˍ. Chi tcuh lo miˇ leh leh lo gaˇ maˇ kawˆ la maˇ la hk'a mehˍ, teˇ htaˇ tawˍ leh leh la maˇ la hk'a k'awꞈ kiˇ cawˬ leh le. Yawˇ heh g'a kawˆ ve maˇ kawˆ maˇ kawˆ, teˇ chaw leh maˇ te ngaˇ. Thank you. Sure, you're welcome. Just as you are. No, you're good. All right, I'll take them. All right, you guys hold on to the railing, okay? Chi tcuh lo miˇ lo taˇ leh awˬ ha htawꞈ laˇ leh k'awꞈ yaˇ ve teˇ mehˍ. Chaw mehˍ awˬ miˇ leh leh haˉ mehˍ teˇ htaˇ lo ve heˆ. Ngaˬ daꞈ jaˇ. Awˬ mehˍ paw htaꞈ teˇ maˇ taˉ mvuh. Taˇ maˇ gaˇ e naˍ ma se a ciˉ la. Maˇ taˉ vaˬ k'oˆ leh ngaˬ teˇ a. Chi hpawˇ hpawˇ chi tcuh lo lo cawˬ lo k'ai leh ngaˬ chi lo. Chaw mehˍ awˬ miˇ leh ngaˬ ha htawꞈ chehˇ hkuˬ kuˬ leh hk'e ceh leh laˇ. Chi ngaˬ mehˍ chi lo a ceh daꞈ jaˇ la mehˍ. Beautiful view. Mehˍ suh liˇ la pfuhˍ chehˇ mehˍ ma leh. Te chaw ngaˬ liˇ bvuhꞈ bvuhꞈ laˬ heˆ, maˇ chaꞈ jaˇ leh ngaˬ maˇ mvuh laˬ. Maˇ chaꞈ bvuhꞈ bvuhꞈ laˬ heˆ, maˇ chaꞈ. They don't squeeze it. ¿Te acuerdas que estábamos ahí? Yaꞈ k'aw ngaˬ shaˍ paw htaꞈ maˇ taˉ mvuh. Maˇ lo chehˇ a e maˇ taˉ mvuh. Sorry, sorry. Mehˉ, choˬ choˬ lo haˉ mehˉ kaꞈ lo. Teˇ pawˆ k'awꞈ taˉ leh choˬ. We were thinking of Coastal Heights. Htaꞈ chehˇ mehˉ. Mehˉ, choˬ choˬ lo taˉ leh ngaˬ teˇ g'aˇ leh choˬ choˬ lo gaˬ leh, mvuhˇ ve tcuh chehˇ mehˉ pawˆ htaꞈ. Maˇ lo taˉ ve laꞈ maˇ taˉ mvuhˇ ngaˬ choˬ choˬ lo. A ve tcuh lo gaˬ leh mvuhˇ ve taꞈ htawˇ piˇ a maˇ taˉ mvuhˇ. Mvuhˇ mehˉ choˬ choˬ lo gaˬ sa mehˉ ngaˬ teˇ g'aˇ leh a. Choˬ choˬ lo gaˬ leh choˬ htaˇ teˇ htaˇ lo k'awꞈ taˉ miˬ chehˇ ngaˬ ma hawˉ lo chehˇ pa chehˇ g'a. Choˬ hawˉ mehˉ di a htaˇ lo ve taˉ miˬ chehˇ ngaˬ. Choˬ lo, awˬ miˇ leh lo awˬ ha htaꞈ laˬ leh yaꞈ k'aw ve teˇ mehˉ ngaˬ chi choˬ lo. Awˬ ha htaꞈ laˬ leh maˇ choˬ yaꞈ k'aw haˍ mehˉ awˬ miˇ awˬ miˇ. Yaˇ ngawˇ haˍ pa htaꞈ maˇ taˉ mvuhˇ tawˇ g'a leh kuˇ heˆ taˇ maˇ g'a heˆ hk'aˇ. Yaˇ ve heˆ. Choˬ choˬ lo oˇ tcuh lo heˆ laˬ leh awˬ ha htaꞈ laˬ leh yaꞈ. Pawˇ htaꞈ teˇ maˇ taˉ mvuhˇ. Pawˇ htaꞈ naˇ la teˇ chaˇ maˇ teˇ. Come here, come here. You got my anon today, Mom. Ngaˬ taˍ kawˇ tuˬ gaˬ e ngaˬ lehˬ. I almost come down. Come here. You're scary. Look, look, Daddy, look, Mary say la, your dad is scary. Look. I ain't gonna be here. About 15 minutes already. I come out here. Yeah, yeah, go. Chaw teˇ, chaw hu, ba lo taˇ ji chaw hu hpiˇ chi taˍ laˬ. Okay. Are you doing Facebook Live? Awˬ mehˉ, choˬ choˬ lo htaˇ lo teˇ htaˇ lo, choˬ choˬ lo gaˬ leh choˬ htaˇ lo teˇ htaˇ lo taˉ chehˇ mehˉ ngaˬ ngawˇ choˬ. Maˇ ngawˇ yaˇ k'awꞈ hk'aˇ maˇ chehˇ chehˇ choˬ lo. Mvuhˇ mehˉ di awˬ htaˇ lehˬ leh lo choˬ choˬ lo, oˇ tcuh lo taˉ miˬ chehˇ mehˉ ngaˬ ngawˇ choˬ. Chi naˉ lehˬ maˇ cawˬ hawˉ mehˉ di teˇ g'aˇ leh, chaw ngaˇ miˬ chehˇ chi teˇ g'aˇ awˬ miˇ lehˬ ve. Hawˉ mehˉ di htaˇ ve hawˉ mehˉ di. Ngaˬ choˬ lo g'a k'awˇ jaˇ law heꞈ choˬ, awˬ miˇ tcuh lo ve taˉ miˬ chehˇ mehˉ ngaˬ chi. Chi naˉ lehˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ chi teˇ hkeh taˉ miˬ chehˇ ngaˬ. Yaˇ shaˍ teˇ pawˆ leh leh k'awˇ htawꞈ haˍ. Maˇ cawˬ, chi naˉ maˇ cawˬ hawˉ mehˉ di. A chi ve teˇ ngaˬ taˉ miˬ laˬ haˉ yaˇ. Yaˇ heˆ oˬ teˇ pawˆ leh, k'awˇ yaˇ ve teˇ pa htaꞈ maˇ taˉ mvuhˇ. Chi teˇ htaˇ taˉ miˬ shaˍ teˇ pawˆ. ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਆ ਲੈਣ ਦੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। Teˇ htaˇ taˉ miˬ leh maˇ cawˬ lo hpawˇ htawꞈ ve. Chi awˬ miˇ lehˬ leh ve mehˉ hawˉ mehˉ di nawˬ. Bye bye mehˉ. Mvuhˇ mehˉ suh liˇ shaw yaˇ k'awˇ ve teˇ. Teˇ hpaˍ cawˬ ve. Htawꞈ maˇ mehˉ choˬ choˬ lo, oˇ choˬ lo lo hk'aˇ lo te leh choˬ choˬ lo te leh, oˇ choˬ lo ve teˇ cawˬ hk'a zuhˬ leh htawꞈ ve. Maˇ choˬ choˬ lo shu k'awˇ jaˇ leh teˇ ngaˬ teˇ chaw maˇ teˇ hpaˍ. Maˇ chi awˬ mehˉ, chi awˬ mehˉ awˬ miˇ lehˬ ve paiˍ nuˇ tehꞈ laˬ heˆ. Maˇ cawˬ. Chi naˉ lehˬ maˇ cawˬ, a hk'u tawꞈ chawˇ a cawˬ. Aꞈ kehˉ htaˇ lo ve maˇ cawˬ. Te leh teˇ cawˬ hk'a zuhˬ leh htawꞈ leh, k'awꞈ k'awꞈ ve teˇ mehˉ mawˬ ve. Chaw teˇ hk'aˇ lo kaꞈ sheˍ. Maˇ lo shehˍ htawꞈ te yaˇ hui.